Hello guys, welcome back to my channel. Awang ne tawa chen dai wang simpha dai bu, ana nyam li dai bu Konyak kahtalan, hayang a pechem se bu nau ya nau silan. Tenyi tawa hadau noman sau de hadau video ling apai wa noman de respect ne yemeng yang a, noman de hisap ne yemeng yang a ling apai bu yichi. Hayang pet teman chingne, teman temai lak chingne. Hayang especially Konyak kahtalan out of Nagaland metoi ling lak chingne tabu kahtalan teman kanting ngok lak chingne. Mi ki e, mi wang lam yemai bu ya yang a. Hadau ki e phong e nga ma ota ma o lam nyu ma teman ye kem lak chingne, hadau teman kanting ngok lak chingne ling bu video chang onang. Awang ne tawa noman de request ne meng hu pua, oyin oshin kahtalan ne, oching video lai ok ya pai. Chingmai lam ling noman ne skip ne yemeng pa, awang pu akim tengoi se lai lak chingne tawa request ne meng atam nang. Tawa mi ngau me, mi Nagamese me ngau bu ne meng kama, tenyi nga di Naga kahta yichi ya poi, Nagamese singbulan ma ngok nang. Tawa kame especially teman Konyak kahtalan chingne tawa yoi ngau ma tawa ki ngau pai nang. Hayang Konyak kahtalan o, Konyak kahta se ya poi, Naga, tawa Konyak ngau yising ulan, Konyak kaman yising ulan ma ngo nang. Oke me oyin oshin kahta ne nyu hei palan ne hatau aching video lai ok ne meng kama, yoi ha yoi nau, yoi chat hai li, mi kahtong matoi ling lak chingne ta ulan ngok kama iman te sing atam lak chingne, iman te ngau tam lak chingne tawa hatau pau chai tam nang. Tenyi tawa noman pai ngau hu bua, noman saha chingni chi aching no, teman moi lan chingne. Len de hi pak ma teman ne, mi kahtong matoi ling lak chingne tabu Konyak kahtalan, hayang a Naga kahtalan, hatau ki e mi pek te la yang a, hayang a lamba mi e toi vin tiki, hatau ki e mi e toi meng ling yang a vin tiki, hatau yichi kama suicide yang a li tiki, hatau ki e ngau lan ameng teman e hi pak fi ma chai pai nang, ngi pai nang. Hatau yo ma teman Konyak kahta sa je tau ki u. Yo ma teman Konyak kahta yo om lak chingne, yo nga kanting ngok lak chingne, tawa hatau video ling bu nang. Hong ni pu likiang last month hatau me Delhi me teman Naga kahta cha, Naga kahta nau ya cha hatau ki kem ngok wan te, alo kahtalan, aham kahtalan e, mi kahtalan e, India kahtalan e, hatau i ching ya ma choi ha bu camera, ching ha bu, choi ha bu fix ne meng yang e. Hatau nau ya ching video ya lak chingne, i de like scam, hatau ki hai cha ya, i de scam ne mu hatau ki i ching video ya lak chingne lo pai bu. Hatau wan te mok se, hatau nau ya e ngi yang a, police te inform ne meng yang a, hatau aham kahta te police e ko yang a ya atai bu. Hatau teman moi la de news cha cha me, Nagamese news me teman a ngi pai nang. Hatau me ye fan ling yang a tawa aching ha ngau hu nang ki. Teman a India kahta se iya poi India kahtalan pe aching ha no hoi yisai. Teman a aso mo, sita mo, ano ngau mo, chutai mo, teman a India kahtalan pe aching ha no yisai. Alau Korea, hangke ha Chinese lan ki teman a, iman a lai wan te, iman a lai lak chingne teman hatau ki ngi nang. Yo nga cute, yo nga mai e, yo nga aso mai e, yo nga nau ya mai e, nau si mai e, iman a teman te yo nga kan ne, hatau ki e lai nang. Yo nga cute, yo nga leng atai nang. Yo nga iman teman pai ngau hu e, hayang a teman pai ngok hu e, yang a teman te use hu e, iman a teman te yo nga leng atai nang. Hayang poi hatau yo ma tau ngau hu bua, iman hatau ki aya nang a yo nga cute nang ki tau, nang a yo nga nau ya mai nang ki, nang ching number pau bu ok lak chia, nang ching Facebook, Instagram ID, password hatau ki share ne meng ok lak chia se i wan te, noman e hatau ta share mi kahtalan te. Iman e teman te leng ya poi, teman te kan ya poi, ating ting ma teman pai sa di lak chingne, teman pai chen chen teman pai ching nyoi lak chingne kan bu yi chi cha. Especially sekolan, noman pai ngau hu bua, noman sa yi chi tawo sa a, tawo mi kahtok matoi ling ngok nang, tawo ke ma teman yo nga kanting lak. Iman a mai nang ki, nang a nau ya mai nang ki se wan te nang o ta ta. Hayang nang hatau ki e o ta ta tai. Iman a ating ting ma teman ya lak chingne, teman pai ching nyoi lak chingne kan bu yi chi cha. Hayang iman a ngin hasin a pha lak e, a pai hatau hotel de ni kha lak chingne ta ha, jaga de lai lak chingne ta ha se i wan te nang a iman ngin ngi wan te, hatau ma nang ta yai, tawo ta yai ha. Tau chingne teman yo nga kanting ha. Iman e teman da leng ta yang, ngin pha yang, teman use ne menglak, teman da vine ta ulak, ane pregnant ne meng kama teman da lane vine ta ulak, hama nang ching life a meng tailak. Tau chingne, especially hatau mi kahtong matui linglak chingne tabu Konyak kahtalan, nau ya lan, sekolan teman yo nga kanting lang onang ki. Teman kan yiting kama, natan lan hangke yang a kanting oklak. Tau kame sekolan teman hatau sing ngo ha. Hangne kama teman a, yoi nyu yoi pa service ma ngo cha ngo yang a, hayang a yoi ma service ngo cha ngo yang a, hatau ki tawi chi. Yoi nok sama yinang bu chingne, sangsi bu chingne, atama yoi future ma hangi ling kama mailak, hangi ha lak hatau ta yang a, tabu lan ngo nang teman ngo bu chingne, teman okai sang yang a, teman ma sing ngin ngo cha ngo yang teman hatau ki tawi chi. Tau chingne teman okai sang bu kahtalan ki, mi kahtok ta tui linglak chingne tabu, mi hazira ya lak chingne tabu, teman a phong e ngam bu pai, hayang a o ta bu pai teman a hatau ki e ta kem ha. Lendau hipak me ngaolan ümeng tüo kihpu yong, mai jai pe nang tao wante yong, mong tao tak üpai nang tüokhei me, shekolan naoyhalan tüman kenting laka. Hüyange hami tao ngaopu kih hatüo naoyha ja te tüo kih-e camera fix ne mengyange i jing video yahlak jingne ngangpu. Hatüo me, hatüo ya yingi kama i jing video viral ne mengyange i jing live ümeng ütai ha shipu kei. I ngi okpu sau maipu. Hatüo kih tüman mi dukan te ngaiwante, wang nyak me, en pong me tüman hatüo kih ngaiwante, tüman aso mai te kih, mi en mainang kih, naoyha mainang kih, she iwante o ta yange. Sau kana pu tüo kihpu, half pant sau yange, jing yang te, hatüo kih town te, tüo kih dukan te, tüo kih-e tüman ta ngai, tüo jingne tüman ni mo phak sau, tüo kihpu sau mo, tüman yonge kenting ha, iman-e lengnang, ni jai she te iman-e lai ngohlak, hatüo naoyha, ni jai she hatüo kih lai ke mo nang kih, hatüo te iman te anu ka she lopu ni meng kama ni ja pa tüman te toi ling, toi mingling phalak tüo jingne naoyhalan tüman yonge kenting ha, hüyange mi-e singin phalak-e, hatüo kih hasin phalak-e, hatüo ling üpai tai ha she iwante tüman o ta tai ha, tüman hatüo te yonge kentinglak jingne tao hatüo ngao tamnang, hüyange mi kih-e cho khai ngao ha-e, natanlan-e no hoi ha te kih hatüo hangke, lak oklak she tüman-e ngao ngohwante shekolan, specially shekolan tüman-e shikha ta lap tüo kihpu ha yange tüman-e tüo kih ta ke ma she yange taowe shekolan naoyhalan ake jem shepu naoyhalan te tao hatüo request ne mengpu. Tao numan te order pha wichi, tao numan te request ne menge tamnang. Hüyange ni shepu ma ngao me natanlan te ngaolak pa mi yang yeji ja. Pon natanlan te ngaolak pa jinga. Nang Nagaland me ngohwante, yoi nyu yoi pa phei ngohwante, jem she yo pai khampu hipak ya yange yok nok te ta yange, ka ong mi ti si wa ta me yonge kahta ümai ne ngoh, hüyange au te ta yang phei me mi, shimpa aihalan ngi yange nang chok hai ngapu ha yange, tüo kihpu sikhar ta lap ha yange nang hatüo kih-e me nga ta tai. Hüyange mi te lapu, mi tüo kih mi mop choppu, nyoi me yit omlak jingne, yonge no ma no hatüo kih kenting ngohkei. Iman-e toman pa tüman mong shiwante, toi vin lakei tüman sat lakei she tüman hatüo kih i yahpoi tüman phei me chu te taipu kei. Iman me ham kahtalan mi kahtalan me hatüo kih hinang ja. Iman ütingting me toi vinlak she iyange tüman te ütingting me toi vinlak. Hatüo toi vin yang phei me, tüman ma ya yang phei me, tüman-e iman te chasin chasin ne action yah yahpoi, hüyange policelan te phone tam yahpoi, tüman ma ya yang phei, hüyange tüman li yang phei ni she lai oklak pau yeji, tüo jingne natanlan no ma no yong kenting ngohkei she, tao hatüo request ne mengpu, hatüo jai tamnang. Hüyange shekolan jingne tao pi te kih ngao ja, shekolan jingne tao ngaopu pua. Hatüo kih hami ipu kih o ta ta kem. Nang iman-e toi mingling yange. Nang te toi mingling yange, nang hatüo kih vin tao yang phei me, nang live meng yang phei me, nang jing video hatüo kih viral ne meng yang phei me, nang chasin chasin la nang sap ngohyahpoi, chasin chasin la tüman-e iman te action yah yahpoi, iman phei te la yahpoi, tüman oklak pau yeji, ni she lai ilak pau yeji, tüo jingne shekolan no, shekolan tüman no hatüo kih kenting ngoh ha. Hüyange lem shepu ma ngao mung me tao ngaopu pua. Nagaland me ngohpu ünyu üpalan, üjailan, ünyalan, numan-e hipak phi me tao ana mo, ana wo jai painang. Out of Nagaland me ngohpu kahtalan hatüo kih-e phonge ngam hatüo kih kem, ichi chi hatüo kih-e toi mingling yang singin hatüo kih tao yang o tai. Numan-e hatüo kih-e mongjang me tai liok, ütingting me, ma kahta ja kih wichi. Hatüo kih mengpulan ngohnang yange, sa ipu kih-e yonge yoi jing future jingne focus, yoi jing future te focus yange toi lingle jingne taolan ngohnang. Tüokhei me, meng ngohyahpoi, numan-e hatüo kih-e ta ngao. Aoshing, sa nang ha, nang nao, nang jat nang li, yita yahpoi, phei me aoshing nang jat nang li, nang ha yam nang nao hatüo kih-e tane ok. Tüokhei me, numan-e hatüo kih-e ngaolak nanlei me, toman jingne, okpu shinne yoppu me jen pha. Iman hatüo kih-e mi kahtong me toi ling ngohwante, shimpa aihalan-e, shimnyi shimpalan-e tokwante, hüyange mi shinging yiwante hatüo me yeine ta tam, hatüo kih iman-e me mengne ta tam she numan-e, okpu shinne yoppu me hei jen pha, numan-e hatüo mi kahtong me toi ling ne jingne tao ta, iman-e kahta ümeng ja she, numan hatüo kih-e ngaopu phei, toman-a ling yi oklak pei yeji, hüyange numan hatüo kih ngaopu-a, numan to yemeilak tao jingne, numan hatüo kih ngaolak nanlei me, toman jingne okpu shinne, numan to yoppu me jen pha she, hatüo kih-e numan-e yoppu me jen pha she taowe request ne meng tamnang. Tenyih taowe ngaopu-a halan me shonnang. Tao ngaowante numan ya sa haolak hüyange numan-e jaipu ütam ngao ngohpu ne meng kama. Numan-e üte ümeng pi ne tampha hüyange hatüo sister ngaopu-a ütingyang she numan-e jai yahpu ne meng kama. Ja ja te-o share ne mengkei, hüyange numan hatüo kih-e ling yilak jingne. Hüyange especially mi kahtong me ngohpulan, naoyhalan, ünyalan, ünaolan, hüyange üjailan, numan-o jaipu sa yejipe hatüo te follow ne menglak jingne, hüyange hatüo kih kenting oklak jingne taowe hatüo ngao jai tamnang. Thank you.